Chinglarü betsührü, I betsührübo, acham kinkhi, 374. Shimbo yu thade mibahbah, Mr. H. Nyodoba, Pastor ZBB. Isanü, Minchi Pastor Cho, atangi tamkhüntamnübah, Mr. P. Zikimong Tegon. Aji lung mi, sangmi kena song kewa le, aji kena kari, sala aji kena makri cho. Bele kido ha ching sa. Hajar kim nimung ai sana asur bu sida. Sani ki handar bu sida. Sani mulum dalak. Sani kuim lak. Sani mulum lak. Sani cham nimung aku aku sida. Hodo ne. Sani mudin je. Mudin je. Sani. Sani zo ba jim mugo. Ishi zo sina. Zo de yapsu. Sani ja. Sani ha ju de bona. Nang ri nyu ri de nyu ri bona. Kido jim chung de ja. Alang dar bu sida. Hai swa. Abi isa long ne. Asam tse. Sana pung ka ri wa le. Ni ka cha jin na, ni ka jin na. Ha jin ki long, sa ni. Ni chi wa la la. Ji ni ki sa lang jam de, ase de. Ha ki long pe ha sa ki de. Ni ki ji wa ji. Ki de mong ngam. Ara ba ji, ni ji wa ji, alang da la. Sana barü khülang mah nyi nijak mah nyi tani nyi. Ha khülang mah nyi. Sana lümda la. Sana lümda mah la ki. Zoda ya su, yinchi pi ching nyi jaka su. Ha nyi. Kupuk, sumut su dinja wa ki. Ha ju sana sugala su ki, sa juru bu, geri bu. Kulung do tsana, kiri min sa de. Alang da la. Nümun doksa, isa kimse ke, nini ka azo ya jibya. Hunda sam yak turok, tini isi su ala jaka arso, ele. Tümü lang mala ni sangmi isa ni jaka asang ke zo wa mukok, ele. Isa kini, Yimkhiung Village Council na, ha yulung mi jaka wa aji bu, asung bu sa tümü mala de she. Kini isa na nini jaka wa, na ashe cham, ni mese ki san tümü mala de she, chode de improve ha ju tunang. Azürü azor gede ke shari kung de ne. Hanangde zülüm hu zülüm chinji na kya choki. Amüsü amü nyimong. Arüngyam ching mukung kinangde. Kima lala. Nyi be kim lokyam ba hanangde. Asha gen ji de arajit ki. Nasa lala tümü ne mung chang. Kini, isa, tsührü nyurü. Lensokhum. Abi, isa junangde. Sike gimsa lashe junangde, shimo dar choki. Ni kya arüm kyam, ki de isa ne dodak da kya ki, ki ju. Isa ne gim ki türü ban. Ni na menye lang menye de. Azü ne lang talo da la kya. Tümü sike jumu shimo kya, ami alaba. Junangde. Meng kelang she tüyu mechi methade jude. Ladar kya. Ishe sa. Student union zubu sung kyak ne. Kulung shumo zubu sung kyak ne junangde. Kide. Aza meze thakya chi tar do dishe. Ne kyak la ki tsamba. Arum kyam chi. Ne me kya ne lem long bo ju. Ne arang la choki kida la kya ne. Bo ju tsamba ju. Yimri zirü akir bo kyak ke shang. Bo junangde. Ne nangde arum kyam de mi zirü bo ne. Abe ki bo sung kyak. Ne kyak la ki tsamba ju zo jangde de. Ha kyam chi de. Ha ki je jo. Isa, student union ne, ne junangde, ne ashebong shi isa ne arüba menge, da la she, isa miki, ne sangmi arüba, ki da side, isa ne ngecho, kira, mi jak menge de, de shaka ba chi ngeba, lim lim she me lim, she do di she menge cha ta de la tar cho, de sha nang da bi, isa miki, sangmi han dar zo di, ki de, asi ki kalanga, jumo ne, isa kheak, Tümüpürü, lümlung jihkheah, buju, isa kheak lashang, isa ne thami darü ki, atsübah thsungkheak thar darü ki, yakbah jangde de, hanü, acham atren sü, thakhi diso, isa student union ne, lümmüsheki, student union, mung chingnü judangde, ha khim khülang, ne kilim, akham salüm de, ha, müshaki. Arü de. Mr. K. Lensokhum, Ashicham Münchi, bebe. Akhuhde nü kilim bang akinado chicho. Tüsho mungtung chingnü bilung do thsürübo. Tüsho akinrü thsürübo. Akirü mung chingnü chairman nü bebah le. Ödükhüh akinrü thsürübo. Ha thsürü nyurü api Ashicham Münchi ching arünü pekuk donü. Borü hodenü, kide asühde lang kicho. Inü ha ching, tsührü nyurü ki hanangde thakhi janü. Atang bung ching, akinü tsührübo, shonü khungbah le ha kheak la, tütüshe alalanü arübah le, nü kheak abo, mütsü jihkhi, tüshe, I on behalf of Yimkhiungrü Baptist Borü, hodenü, nü kilim biang, today, de hoju, thakhi jicho, tüsho, borü hodenü, chinü lang athakhi isa rang müjam, tüshe, kim khülang nü kilim biang, do jicho. Zolung de aso. Jagü, inü, nyurü kilim, ashe chamyo khülang, ade, thakhi jicho. Nyurü, arede, isanü, yo nyurübonü, yerübo rübonü, nü handa ado de, nangde isa, alo zalung isa shuroko. Yede, mungkin se de, alangdong, ishe, anangde kini isa, long gigi, chamachi dado tsüde. Ha nimung handar, kyung jidong. Ha nimung ha, isa gada tsüde handar kiyong. Ishe, Thrünpuh rü lu mücha lo jihkhi. Thrünpuh rünü ha nimung handarü jihkhi. Isanü nü mütolo kokde bahdo. Jumonü, khihni nü isa kheaknü ashe lo meeting zocho. Nünü sheni she, bukung wüsi da labu. Tiwa mütsü limlung a mütsü müthabu. Aso, muna. Ishe. Nü yonyorü, nü chi yorübo, nü chung yorübo, alala, yam hen sim, a yam hen sim, so, yam ala de imu de so. Nü imu de wa da le, nü khüm ki de imu yo de lang la do, nü lim cha za za ki ta da la so. Tütüshe. Müthabuh ki, nü shuraba la. Hey. Nü nü güm yishe, aba juda la abu juda da le. Mulung müthaksü. Yongyoro long, yongyoro maba na sang shi kuri she. Demo yo, na she lo mi ching dodo, isa rang lo mi ching la de. Nü kilim. Aso chode de, ni gi ha ta pa ini bu um ta de. Asi. Tulang tulang wa do na, sa la la ji, aki ji la. Ji la ong de she, ini. Ini de bo ni mak shi ko ta ni la. Ini de isa mak shi, ha de bu hi tun ji wa. Isa mulung ha yak she, isa mulung ha la shi ji. Ani ne. Mulung bo ne. Ini de na ro wa le. Isa de mulung ha yak la shi ji. Isa mulung wa shi ji. Isa mulung shi kan de. Isa ha shi. Isa de ni de makshe, tüsho nüsa yunü lang, nüsa mihkhahnü lang, tüshe nüsa lakhi pode, arübah le i milimnü isa kilim mulong asühshihde, mulong shikhamshih hode. Isa berünü, nüsabo kilim, yunü mihtsürübo kilim tümü jihpü müla, tüshe nüsa yamkhün, tüsho nüsa rhangdung alala shungunü mü shizangde, inü ha i mihtsürübo ki thakhi tüsho. Inü, tüsho ha. Nüsa lakhi alala, nüsa kilim. Tüyorung de amung ki chungda. Mak ki de, nüsa alala ki, nüsa kilim. Arede nünü limki atsü limba ki iki. Saba. Nünü limki atsü alala ki chakwa ba. Nüsa mini isa yongyorobo alung shuru. Isa alala, isa shimbi mindi, isa ni, isa mulong mütsü ki, nü anga ka yura yapsheki, isa yongyorobo nü, müso rakki, arünü, nü ki arü de langshi, bo yungsho müküm lungde. Ju chingnü yimchiduko, hobah le hambah le ching, tümü kapa lo ching, tümü kimlak kimshi müla. Kali tümü yimchiduko müla. Asü, isa shi asü. Yimkhiambah, sangde shi. Yimshi shi tümü mütsü. Yimro shi tsü shi müla. Asü yim atsü Thrünpuhnü ji. Nimung atsü Thrünpuhnü zojihchoh. Inirü thsungkheaknü Thrünpuhnü muzhokhi atsü kha ani kyo. Buni yakzüshe. Ani mütsüji mülamlamshi, züngmarüshi de, nimung atsü müngühji thsungkheak Thrünpuh ki makshe de, akhuhbe thsung Thrünpuh ki makshe de chode. Inirü ju Thrünpuhnü nüsa yambuk thsungkheak, Thrünpuhnü lang müngühshihbah de, tüsho Thrünpuh ki lang idam khüntamnü zojihbah de, nüsa ki khide makshe. Thrünpuhnü nüsa rhangdung nüsa yambuk lang alih müngühshang, tüsho rhangdung ji pü tsüp de zoshang de. Tüsho nüsa mükhanü lang ararung khiung, nüsa mükha, nüsa kimnü lang ararung khiung de shi, nüsa lakhinü de la. Nüsa rungzü rungzü alalanü isa kilim rungzü rungzü, seri nyure thsungkheaknü nüsanü kimnü makshe de. Isa buro chingnü küdükhüh, limberünü bebah le, leadersbo küdükhüh, aker lungnü, tüsho ore lungnü shi küdükhüh arüdonü, hanlimnü küdükhüh arüdonü. Nangrü müyamrü ada, kaching müzah ki limda arüdonü, nüsa alala ki khide makshe jihchoh de, tüsho Thrünpuhnü lang nüsa rhangdung alih müngühshang de, nüsa rhangdung alih müngühshang de. Khide athak, tüsho inü junü lang athak. Amüsüh. Inü laso. Amüsüh. Nüsa mari khiungde inü nüsa lang alangde. Nüsa arübah lang i mulong kheam de lala de kya de. Iküda thsübah le. Iküda thsübah le na ke. Thang yu de, thang yu dara lalashe, nüsanü de ching ama kilim ki lalashe, isa mulong to tok de, nyak ba jang de aso de, aso de aso. Kini de rumba de jak mangalo de aso are de. Isa lakhi makshe, isa nang dama, aji de dama na, ina lang sa lakhi. Ini wo na. Ini raso. Isung dilim asam. Bilang nga busy nang de. Niu bona niki yang sü de lang. I like it. Niu bona na mo jang. Abu is salim tak. Asisam tak. Sürbo küdükhüh shi, Dimapur chingnü, Pungro khiungde, tüsho yim yulungnü, mungzung rüborü, alala Christian rübo, küdükhüh shi, hachim kini.